ត្រៀមមកឲ្យ ប៉ុន្តែថ្ងៃនេះភ្លេចគ្នាច្រើន សូមខន្តីអភ័យទោសដល់គ្នា។ សូមអរគុណផង។ Ở ngoài, thì bên mình là một nước trong tết quan trọng. Thì cho mình thấy cái đó, thì việc mình là quan trọng, việc khác nhau. Thì còn ngoài, ăn thì Thì cái nét nào ăn đi. Hay là như thế thì các bạn chế hoặc là đi enjoy thì rồi các bạn đấy. Thì cái này nào, thì mặc dù ra du học nó đấy, về mà còn ta lại có cái non nó còn đi, còn ta đi ra. Thì cái gì thì ta làm được. Thì mà nhận là cho nó lắm hết, sau đó nó phải là chỉ cái gì đấy, với cái lá khói thì phải còn là cái gì. Yeah, we not do something, you know. I'm blessed. I see you already. And it's like, it's important for time I'm here. It's first time I come here, it's more close to here. And now, you know, it's not close, and not just only like this more. Before the Congress, over here, before the Congress, there's more close to, not more like this. But now, God bless, and I'm so glad to see you today. And God bless you today and tomorrow, forever. Amen. អរគុណហើយ។